Ameneu le tata anbi manekan, hit tekoten anbi lasi Mapaloli Nekaf nako kanal YouTube YK bi Uab Meto. Henati atnen an knino. Nahun henati atnen an, alakit onen. Koe amis neno bi tabu i. Hai mimes pom henati mnen ho am. Bab mam tuntau kai talantia nabalbal. Amin. Ameneu le tata, an knino hitit nen. Ini nakanak hine alekot. Mabe tian bi Mazmur Daud nakan 119, ine la 97 talantia 104. Ma antupus neu kit mabe tian bi ine la 99. In hananak: Au mui hine alekot nes nako ale anuina sin. Natuin au uab ma unaoba ale nuina ma plenat sin. Ameneu le tata, anmui nan ka es ahinet mese in anmolok nak: Mansian le nane ahinet. Esnane in anmolok nak: Au utua, au utenab, esna umuin. Umuin natuin au utenab. Esnane hit fani on mansian. Leka hitit nen ale kanan uab ma molok le nem nako ana plenat sin. Hit tatenab bi hiti monik. Henati hitit meon me matom nok plenat le hit atnen. Anbi an knino le hit atnen, Nai Daud bin an, an fenekit henati hit alakit paek hine, hine alekot le Usneno napala ma nanami nelali neu kit. Henati nako hine alekot le hit tapeni nako hiti Usneno, fani on nuina ma fani on plenat alekot, henati nalulu hiti monik bi ale kanan hit lanan sin. Anbi hiti monik tfanin mansian. Mese-mese hit tenab le i mes nalulu kit neu hit moet. Esnane panat hit tenab henati hit tatenab ale kanan lais leko. Panat hit tenab henati leka hitit moe ale kanan lasi, moe ale kanan lais alekot. Natuin hit tenab lias mes nalulu kit neu lais amleut ma lais amneot. Bi nane bi an knino hit atnen, Na Daud an fenekit anbi in Mazmur. Henati kalu hitit fain mansian, hine alekot le nem nako Usneno, maut he in es anfani on pina nopo neu hit lanan monit. Maut henati hit pake nok amneot bi hiti monik. Henati hit tapin amnilat ma tapin ale kanan lais leko le nem nako Usneno. An knino antun kit on le nane ma alakit onen. Amo Usneno bi tabu i haim syukur neu ko natuin ho am knino haim nen nok alekot. Bab kai bi tabu i tal tia nabal. Amin. Kaisat nikan henati at like ma at subscribe. At po mat patin it biasi.